Lok di gong, gong, Bak. Hah? Gong, Bak. Napa, Bak? Bak, kain ku punya surat. Tati, Bak. Maro ba ni. Ni, Bak. Kape ku, Bak, usaho kakak ku, usaho nak yo, Bak, kape samo yo, dah ba nam ngumir-ngumir ku. Kape kerjo adi. Iya, Bak. Bi an, Bak, bi an uku merantau ba, Bak. Uku ade di cet neleng, nak nambah yo. Bak, kerjo ku ni, Bak, cai kecek ku dah ni. Cai ku dah si tuan tak tuan si tuan. Kayo, Bak. Bukan, kalau di, tadi, Bak. Alah, walau ko masuk. Ko nyo tuan jadi so, mak ngiak tutup, tuan, tuan. Hah? Ade karyawan ku Angel gi Thailand kulo. Cubo karyawan. Oh, cak baso itu tak si. Karo kalau unu kulo lagi duduk, kulo unu ga unu dah, ga cemrama unu. Oh, si tuan anak ko, si tuan. Mau di, ha? Hah? Ko nyo tuan aja ni so. Hai. Oh, kakak ba pitno, as, kak, bodi kakak ba lagi. Mandi lo. Lah, uku ba mungkin ku ba, uku mandi susu. Uku mandi susu, o. Mandi lumpur ke sih? Lok ke mandi susu, tak? Iya, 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 iya. Kena gen yo, kan? Wih, jibeak kok mari. Tapi jangan lawak ni. Nah, dio ba usaho ku, Bak, selamo yo, usaho unu o, dio o. Dio ba ni usaho kakak nu, karyawan ade tu, tapi memang kan secaro baso ne lumayan, ade nak unu, nak yo, Bak, go kopi de gelas, Bak, ngobrol ni ba, udah serang nak unu. Tapi tau ku kan nabung, Bak ba namen o. Lok malah sa unu, mau biaya kumu, namo keadaan kumu. Bak, kabar-kabar nu ni, Bak lok tanya si taneak o. Bak, uku coa, kumu, Bak, yang tau so dewek. Ba masa ige dah, Bak. Si nyetua jano iso, Bak, si kerjo pio, si dah tu dah, Bak, ngongota, ngongota. Aduh, karyawan ku. Si karyawan ade ni si tuan. Coa kalau mikir, Bak, dewek duso, Bak, uku jujur bae, Bak, jujur. Cuman, tapi selawie, Bak, dio. Dio karyawan ku. Dah pilihan. Hah? Tidak. Bak, pas mulai tinggi karyawan ku o. Bak, karyawan. Tun Thailand, dah coa si nam baso unu, dah baso unu. Woi, jano coa si nam. Ko mau ko kerjo ngen ko, jibeak ko dai gula, mau ko memalik caci kakak, kuat. Lagi si memalik ko coko nama. Coa si jujur, Bak, uku pusok karyawan ba jujur, wesi. Si ba tengah magian ade ba telipun. Tun sadei kan? Magi kan tun sadei. Coa, tun ni Thailand. Thailand iku. Thailand ade gerai, oh. Tai kucing ade. Oh, lo, iya. Tun Thailand ne, Bak. Lodi, mau ba nak yo? Bak, mangga unu. Woi, uku lok kenalan. Lah, si ba de meten, Bak, kalau ko meten muloi ye. Lah, Bak, nak madeak ro, Bak. Kumu kan, kumu cayo dio tuan kita Miranda dah. Uyo, uyo bae, dah si dio ade usaho. Nak ipe kumu pek sertifikat umeak, jano uku nak usaho ku pulo. Oh, coa si masuk udah. Gen jemuoa umeak. Bak lok tinggal nak ipe, mau yo uku coa ku nam. Ko bi kayo, mbien Bak yo. Coa, coa, ko. Bi aduk ku ba tun Cino. Nama ba Cino, ba jaki abe, uku be. Lok mbien Bak main Cino dio. Kalah penyakit dio. Sertifikat umeak kumu, ruko duai pintu o, uku lok kartak ya. Ha, ipe kumu pek rasa o. Yo, jenuoa bae. Jibeak, jibeak, jibeak. Uku lok mukak usaho kulo, uku lok mukak, ko bi sukses yo. Oi, Korea pengantin ku bi siap, tenang bae. Pokok tenang bae, dua sutong aku beli modal. Jadi kulo urusan pelaminan. Uku coa kulo urusan ngen ko, urusan ngen Bak. Bak, jibeak. Bebas ingan. Sapui kumu cado, Bak. Jibeak, jibeak, jibeak. Cam liu kuah. Uku kutu matur, si gen kulo salon. Bak, ko mambu je kileak, miling kileak. Lah, uku madeak ni yo, Bak. Pokok ne jibeak de jejuoa, jejuoa. Jibeak madeak masalah taneak, Bak masiak idup. Oh, masiak idup. Uyo bae. Kalau yo, awei dah ulau kumu. Awei. Kak, yo, ya, awei dah ulau kumu ni. Hah? Ujang lah. Ade unu, dah de ba ku ni Thailand. Ade adat Thailand dah, kena ni ko tu. Ko ni, ko ni liwet dio. Kileak ko. Coa si ko tuan, si madeak tinggi coa si ko tuan. Ah coa, ah coa. Malah bahas. Bak, mak unu ige udah Angel dah unu. Melayan ige dah si ba, suak ba gua ugu. Bak melayan gini hawa si ngawaseng, kacang tong tang tang ke. Baso Thailand ni, Bak, masa ige. Baso Thailand si namen. Si ba coa si namen ba, unu karyawan baso Thailand coa si namen baso Indonesia dah. Oh, dah ba. Kileak madeak ro ne, uku lok mukak usaho kulo. Uku caci ku coa gen, ko bi kayo, do bi kayo. Uku lok sertifikat uyo. Kumu mbien kan sertifikat. Coa, coa, Bak coa mbien. Ulak coa mbien dah. Coa mbien. Jano ko mai. Coa, uku mai, cukup, cukup mai. Aku ni sekolah ngakau. Lah, tu coa mbien kok ro. Uku coa, ko nama hok, hok tuai. Ulak ko kemleak, uku pek nak gerobok nona. Coa, liak bae nak dio, coa, ama dio. Liak bae nak umeak, ama dio, coa. Iya, potongan nyo aja sambil nadeak dah sekulah bae, no. No, coa si, coa nenyo, no, sekulah. Dio sekulah STM. Alah sekulah STM. Lah, lami wak mdek, no. Nak sadei masiak awei yo. Nak kota gi masiak kulo. Namo gaya tu lima juk kak tau dikit. Jibeak, jibeak si ko miling, awak titik se. Yo urusan tun tuai. Nyak dio lu ngen Pak Sultan. Nyok madeak ne, Bak, lok di ka sekulah STM. Alok si kerjo nak bengkel. Jibeak kumu mlok si kerjo nak kosmetik o, bukan jaga rak lipstik, bukan jaga rak bedok gen kumu se. Jaga bedok kunyau, jaga bedok. Masiak kerjo nak tes o. Oh, dio ba. Cukup ba ko awei yo potongan nyo. Si kan kerjo, sekulah nak STM. Ko memang model dasar. Kok dikit aja dulu mi orang kecek pucuk aja. Pada kabrano dia. Lah, mulai ngamuk iko. Karyawan unu ko ah. Mako mokoa karyawan ku ah? Sai pacok ne. Sai si pantas ko mokoa karyawan ku. Dio masuk ko lok mokoa karyawan ku, si saleak coa, si gemak tun coa, si miling coa. Tak si nam namen baso nu jano coa. Mak coa si namen baso nu. Sai pacok ne itu tun lok mokoa tun, jano bila macam. Uku sai kulo karyawan. Lah kunyau caca yang maja. Lah kunyau si maling. Jano ko naling. Rabeha puluh naling aku alu. Iyo ngasai ku coa nak sadei, coa nak kota ni, anu de pacok deh udah. Lodi juro ba ogau gemak. Uku sansinya. Si awei yo bae deh, Bak. Uku mukan gidang teko pau yo. Uku mulok mlei kunyau de anu coa sertifikat, uku mlei ba, uku mlei amen coa. Ko ku coa si jai. Coa si jai. Coa si jai. Si jano coa si jai. Bak yo api lok muruak. Api lok muruak Bak yo. Ko muruak, ko kayo. Coa si masalah kayo ba. Dio de hok o udah aduk. Coa si hok ku. Kalau ko lok aduk nu, lok ko setuang nu, lok ko jano nu. Coa si nam, Bak. Pokok api lok muruak Bak. Ko lok muruak Bak. Coa ku sini ah. Coa si tak madeak ba, coa lok muruak tuai dio ni raman nu, coa lok muruak. Dia dia kagak guno. Guno cuma coa sekulah. Uku coa sekulah. Uku coa sekulah, uku bi sukses aja sekulah. Uku hansen pulo, Bak. Uku coa si muruak, salah ku mau miliak o. Jano ko yo lok. Penuh nak tigai. Coa ku bila ko tuan dio, ko tuan dio jo lah juoa. Hah? Coa ku nama dulu. Ko gerak ko. Kayo ko. Berapa kayo ko? Hai.